नमस्कार, में जीवन ज्योति। अज्ज फ्ही तुंʼदे सामनै लेइयै आई आं अपने डुग्गर दा इक होर सलूना जां न्योड़ा, जेह्दा नांऽ ऐ कसरोड़ दा मद्दरा। एह् कसरोड़ ऐ, तुसें सभनें दिक्खी गै होनी। एह्दियां मुच्छां, जिʼयां सानूं बनाने कोला पैह्लें कोई बी सब्जी साफ करने पौंदी ऐ, ते एह् केईं बारी कसरोड़ जेह्ड़ी ऐ खुʼल्ली जंदी ऐ। अगर इक अद्धा दिन रक्खी दी होऐ जां नेईं टाइमली तोड़े दी होऐ, ते एह्दा बी साग जेह्ड़ा ऐ, बड़ा सुआद बनदा। तुस बनाएओ जरूर एह्दा सुआदला साग। एह् में थोह्ड़ी हारी कसरोड़ जेह्ड़ी ऐ, मोटियां मोटियां डंडियां कड्ढियै एह् साफ करी लेई। एह्दियां मुच्छां जेह्ड़ियां कपड़े कन्नै साफ करने पौंदियां न धोने दे बाद। ते बस इसी असें इʼयां गै मोटा मोटा कुतरी लैना। अगर थुआढ़ा मन इसी कुसै होर शेप च इʼयां लम्बा लम्बा तिकोना तिकोना कट्टने, तुस उʼआं बी कट्टी सकदे ओ इसी। एह् में इत्थै कसरोड़ कट्टियै रक्खी लेई ऐ। ते इसी बनाने आस्तै में कड़ाही च थोह्ड़ा हारा घ्यो लेई लेआ। मते सारे लोक जेह्ड़े न, इसी स्टीम करी लैंदे न कुकर च इक दो सीटी मराइयै, जां किश लोक इʼयां गै तड़कै पाइयै बनाई लैंदे न। पर में इसी घ्यो च गै करनी आं, क्योंकि जिसलै अस इसी घ्यो च करने आं ना, ते घ्यो च पकने दे बाद एह् जेह्ड़ी कसरोड़ ऐ, एह्दा सोआद जेह्ड़ा ऐ, ओह् मद्दरा बनांदे टाइम आलमोस्ट डबल होई जंदा, दूना होए दा होंदा। ते उʼआं तुस कदें बनाइयै दिक्खेओ, बड़ा सोआद बनदा। हून असें इसी थोह्ड़ा हारा स्टीम आस्तै इʼयां छोड़ देना। इत्थै में दूई कड़ाही लेई लेई ऐ जल्दी दी बजह कन्नै, क्योंकि में तौले बनानी ही सब्जी। अस उस कड़ाही च बी करी सकदे हे, क्योंकि जिसलै ओह् होई, ओह्दे बाद उसी कड्ढी लैना ते घ्यो ओह्दे च जेह्ड़ा बची गेआ, ओह्दे च ही असें तड़का लाई लैना। इत्थै में मट्ठा लेई लेआ, देहीं लेई लेआ। इसी असें हून एह्दे च मसाले पाई लैने ते बस फ्ही असें इसी घोलियै ते घोल बनाई लैना। ते तुस चाहो ते एह्दे च उट्टन बी पाई सकदे ओ, मतलब आटा जां बेसन बी पाई सकदे ओ इसी घना करने ताईं। पर में इत्थै दो त्रै कोलियां गै बनानी ऐ। एह् में साबत मर्चां लेई लेइयां, में रंगदार मर्चां लेइयां सारी। एह् थोह्ड़ा हारा लेई ले बसार। तुस इत्थै साबतियां मर्चां जेह्ड़ियां कुट्टी दियां होंदियां न, तुस ओह् बी पाई सकदे ओ, पर इत्थै मेरे ञ्याणें खानी ऐ ते उस बजह नै असें मर्चां ज्यादा निं पानियां। बस इʼयां करियै असें इसी घोली लैना ते घोल बनाई लैना एह्दा। ते इसी शैल करियै घोलने दा मतलब एह् होंदा कि शैल बनी जंदा। एह् काली मोटी लाची लेई लेई में, दो मर्चां लेई लेइयां, दो हरियां लाचियां लेई लेइयां, इक अद्धा में काले मर्च लेई ले, ते जीरा ते साबता धनिया, ब्यून लेई लेआ, इक दो में तेज पत्ते। एह् दिक्खो हां, साढ़ी कसरोड़ होई। हून असें इसी गैस बंद करी देनी ते इसी छोड़ देना बक्खी। घ्यो साढ़ा जिʼयां गै गर्म होएआ, एह् जेह्ड़े साबते जां खड़े मसाले हे, इʼनेंगी असें बिच्च पाई लैना। तुस चाहो ते एह्दे च दालचीनी दा टुकड़ा, जावित्री जां होर बी मते सारे मसाले, स्टार एनिस बगैरा पाई सकदे ओ, पर में इत्थै मसाले थोह्ड़े गै पाए न। सौंफ बगैरा बी पाई सकदे ओ इत्थै तुस, पर जिʼयां में तुहानू सनाया, में इत्थै इʼयै गै मसाले पाए न। इʼनेंगी असें थोह्ड़ा जेहा लाल करना, फूकना निं ऐ, मतलब जलाना निं ऐ इʼनेंगी। जिʼयां एह् होए, उʼआं गै असें एह्दे च देहीं दा घोल पाई देना। जिʼयां में पैह्लें बी सनाया कि अगर तुस चाहो ते डायरैक्ट कड़ाही उस्सै च गै तुस पाई सकदे ओ जेह्दे च तुसें कसरोड़ गी तड़का लाए दा हा, पर में इत्थै थोह्ड़ा बक्खरा बक्खरा गै करियै करना इसी। एह् दिक्खो हां, इʼयां पाइयै फ्ही असें इसी लगातार गै चलाने पौना जां तक कि इसी गड़क निं आई जाए। जिʼयां एह् गड़कना शुरू होई जाए, उʼआं तुसें गैस बंद करी लैनी, घटाई लैनी। एह्दे च असें लून निं